Aqkaq sugor, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Pu-eu pu-anr siqnya-eu 20 30 khof dzaeq-ir mya. Ngaq ha-euq tsawrhaq, ngaq ha pu tsawrhaq deuq heugar danqdzaq lar-eu laf, heugar pawrjawr lar-eu laf laer yawmyaq ghaq jawr-eu mae lawr. Ngae baqnaeq de, lawqgawv kaqpu-anr jawr-eu ma ngar yuzaq ngae naeq lawr, heugar huiqlar-euq. Maqmirkhanq nae pawrdov le daqnav heugar huiqlar-euq, nuinoeq noeq nya lar-euq khawf ni heugar noeq nya lar-iq siq. Daef-aq maqmirkhanq-anr daefle-aq jer. Lawqgawv kaqpu-anr aqbawr jarkhaq arsu-awq li ma ngar. Aqdui-euq aqnyir, aqdui aqnyir lawr, Liqdzaeq laer kur-eu ghaq ma de. Navmuiq laer aqguf, heugar heu pu-anr yalar keuv-awr nae, guiqlanq saflar pawdzer tafler-awr nae cawq ya cawq taflar-euq laqkhaq zawr ma caer mir-a lawr. Iqnan ngar maeqlar-eu laer ghae heu-aq, nuijan ghaq khav-eu Kalizaq, nuijan paw ghaq khav-eu Kalizaq, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr bae kur ta laer, narhaq dawq-eu dawq-anr ngaeqkhof-eu gharduq ngaeqlar-eu laer ma lawr. เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคริสเตียนคนนั้นมีความเชื่อที่เข้มแข็งในพระเจ้า Nawr nuijan paw ghaq khav ma laer Kalizaq khoerghaq aqjeq-anr hawnar siqlar laer, laeqhmq taq-aq, tserdawq laeqhmq taq-eu le. Aerkhawf armyav dawq-anr keuv ngaeq keuv nya nga laer khoergawr sheuqsaq ler taef-a lawr. Aryamq maqjir minav-aer ngaeqsaq nar beu ya caev khof ngar nae ya kawr kawr ma-aer lawr le. Aryamq jir-awq ni maqngaeq saq siq laer nae nar beu ya taq taqpu par yalar nga nae, aqjox khawf ni geuf nya taef de. Aqkaq-eu dawq ngaeq-eu yawkawr le ngar nar teu beuda mirnae, ardzaeq kawr dzeur nya saqlaq-awr nar-awq aernaeq laf-euq de. Lof ngae nar-awq ni-aq lawr le paq-aer nya ngaq-anr duq nar lawr. Heu pyeuf-eu nar meuq maqsiq dov-aer nar ma maqnaq-ir nya lof-aer lawr le. Dawqdawq taqda lof dawq aqda lawr tsawqsawq le paq-aer nya. Yeqsur Kali lafkhoer maqngeur nar Miqyaer lafkhoer nuijan ghaq khav-eu tsawrhaq aqgar hawnar siqlar la laer yawbae dawq, yawbae tiqdawq de, yawbae tiqdawq. Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer hageuf nya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lawr. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf mae laer hageuf nya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoer-aq, aqsur ghaq pyeuf nga. Nuijan paw ghaq khav-eu tsawrhaq pyeuf mae. Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer ngaejawr, Miqyaer laer aer-eu teu dawqtsuif smr jeq jav-eu mae. Miqyaer laer ngaejawr, mirtsaq khoertav-euq Miqyaer kharjawr-eu Miqyaer nav-aer maqdur-eu, Miqyaer taf-aer maqdur ler-eu, paeshuir-eu Miqyaer maqdur ler-eu, lawrcif-eu Miqyaer maqdur ler-eu, laqbuiq zanr-eu Miqyaer maqdur ler-eu, Muslim-euq Miqyaer maqdur ler-eu, Kalizaq-eu jan-eu Miqyaer, Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer hageuf nya-eu Miqyaer aer-eu dawq heudawq-anr tafler nae dawq smr dawq jav mae. Aqkaq-eu dawq guiqnya taef lawr. Tiq yamq lafkhoer yawqgar navluf jawrluf-eu Miqyaer, พระเจ้าผู้ทรงสากลสถิต Miqyaer laer ngaejawr, tiq yamq lafkhoer yawqgar navluf jawrbyan nya-eu Miqyaer pyeuf-eu. Iqnan Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawr nga. Iqnan aqdui ha naeq-aer jawr-eu lof-aer America mirkhanq-anr Miqyaer jawr mae. Aqdui ha lof-aer aqdui ha Miqyaer teughaq. Iqnan mirtsaq khoertav Miqyaer jawr mae. Mqtav mirkhanq-anr khawf ni aqnymr Miqyaer jawrluf mae. Iqnan aqdui-euq nuima khoer jawr mae. Aqduimaf nuirluf-eu yawqghaq nav-euq nuima khoer khawf jawr mae Miqyaer. Tiq yamq lafkhoer yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer. Teumae Miqyaer. Tanqpaq maqmawr kawr maqdur-a. Tanqpaq maqmawr kawr aqgar taef dzur taq nar-eu gar jawr-eu taef-a. Yawqgar yawmuiq jawr-aer nya. Aer teu-eu beugar-eu. Aqdui-euq Miqyaer-aq tiq yamq lafkhoer yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer. Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer ngaejawr, aqyawf-aq yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf mae. Yawqghaq navluf-eu Miqyaer pyeuf nya mae laer hageuf nya-euq tsawrhaq-anr geuf ma. Heulof ghae-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer hageuf-eu tsawrhaq ghae maqkaq, dui jan lafkhoer yawzif zif-aer jan-eu dui pyeuf mae. Baoq khav-eu Miqyaer, พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ baoq khav duidui-eu Miqyaer. Aermawf-eu duqzeuq nar, maqjav haw-eu jeq bijav lar nya-eu Miqyaer. Mirtsaq tanqkhawr khoertav tsawrhaqzaq maqjawr haw-aq, aerkhawf tsawrhaqzaq bipyeuf bijawr lar ni bae nya-eu Miqyaer. Mirtsaq khoertav khaqtsaev maqjawr haw-aq, aerkhawf khaqtsaev bidov lar ni bae nya-eu Miqyaer. Mirtsaq khoertav arbawr maqdaef haw-aq, aerkhawf arbawr bidaef dov lar nya-eu baoq khav-eu Miqyaer. Arnavni khav-eu Miqyaer pyeuf nya. Saqdaq-anr hawni ghaqler nya-eu Miqyaer. Teuda mirnae, Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf mae laer hageuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, dawqbaw dawqtor tor-aer gar maqpar ghof-ir mae khoer-a. Dawqbaw dawqtor-eu baoq navmaqtser ghaq khav-euq baqda mirnae, Dawqbaw dawqtor tor-eu baqda mirnae arbawr tiq bawr ir bawrlar nya-eu armyar ghaq mawr hawle gar. Dawqbaw dawqtor nya-eu baqda mirnae khaqtsaev tiq mawr pyeuflar dov nya-eu armyar ghaq mawr hawle gar. Dawq kuqsar nya-eu baqda mirnae, baoq maqdur ler-a laer teu baqda mirnae ma. Shir-euq gar nae khawf bi ghofdaef lar nya-eu baoq anr-eu Miqyaer. Tsawrshir-anr tor daef-eu armyar ghaq jawr lar aqduimaf poeqpiq nya dzaeq-eu boermawf tor nya-eu armyar ghaq jawr-a. Shirtaq dzeur ghaq bi ghofdaef lar nya-eu ma. Maqghae nya. Teu-aq, baoq khar duidui-eu Miqyaer. Yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer. Aqyawf maqsiq nya-eu tiqjeq maqbaw. Zaqsiq tsawrganr pov-ir ni gharduq dzaw-ir-eu maqloq-eu Miqyaer. Aqduimaf yawqghaq navluf yawqjeq navluf nya ma lor. Maqsiq maqnya lor. Maqsiq nya maqnya. Maqsiq-eu baqda mirnae maqnya-eu baqda mirnae yadzaw siq nga deuq-a. Aerkhawf Miqyaer siqnya-aer teu nar, aqyawf-anr maeqler nya-eu yawsanr tiqghaq-iq maqjawr nga. Aqyawf-aq siqnya dzeur-euq baqda mirnae, aqlof-aer gar aer-eu Miqyaer pyeuf-eu ma. Dzoeqma, pirma, boermawf, daefle ngae nae nya maqngeur-a. Nyalar ni aqyawf jir yadzaw-ir-a. Khoer-aq maqnya-eu baqda mirnae. Aerkhawf aqdui Miqyaer nar lawr, maqdzaw khawf ni-aq, nyaluf-eu Miqyaer pyeuf-eu. Aqdui-euq Miqyaer laer teugar aer-eu tsuif ma de. Awr, aqjeq ghae lar aqli-euq nawq ha smr ma deuq. Awr, aqli smr ma-awr, tiqpawf ir dur nae, arma deuq dzaw nya nga le. ล็อกจังเลย ปิดเลย ล็อกเลย โอเค Aqjeq-anr guq-a, awq, ba turkaev jawr ngaq-iq. Yufnyoer ngeur-eu tsawrhaq deuq heumawr noeqmawr-ar de. Arnawq gardawq le-a laer noeqmawr nar beular taef-a lawr. Turkaev. Yawhuiq nga, ardzaeq lanrdzeur mir-aer dov nga, yawlanr lanr mir nga lawr. Aqli tsaqma nymr paq gar irkeuv mae. Yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer, dzawrlanq-eu maqloq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer, yawzaq zaq-aer iqbax mr-eu siqnya-eu Miqyaer, myavnav nav-aer nuima lafkhoer zaftaq-eu jeq-anr siqnya-eu Miqyaer, aqcawq-anr byae byae-aer nuima lafkhoer-anr zaftaq-eu siqnya-eu Miqyaer, aqcawq-anr jaqmyawf aqjox myawf la laer siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu. Aqyawf maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav-eu, tsawrhaq-euq nuinoeq nuidur nuima lafkhoer-anr nae siqnya-eu Miqyaer. Aer teu mae, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer pyeuf mae de laer aer-eu lof-aq, Miqyaer Yeqsur Kali-aq lawr, yawqgar navluf jawr-awr yawqjeq navluf siqnya-awr yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer pyeuf mae laer hageuf-eu tsawrhaq-anr bae aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Tov-aer hageuf-eu lof-aq, narlar gawrlar ngae yawqjeq yawq-anr maqghoe-a deuq ha. Yawqjeq yawq-euq baoq-anr mqpar ghoe-ir mae. Miqyaer-euq baoq-anr taef-aer ghoe ma laer jawr-eu mae. Piqseu lafpyar ghoe mir-a laf deuq ha. Piqseu lafpyar ghoe deuq-aq yaeqkhof-anr ghoe-ir mae. Yaeqkhof mae aqjeq laer kur-a. Piqseu lafpyar ghoe-eu deuq-aq, aqjeq laer, yaeqkhof nar aqjeq-a siq, saqpir saqdeuv, navkhoer taef maqngar, byaqghaw laf jeq kur-a, byaqkhawf, byaqkhawf laf byaqghaw laf, byaqkhawf byaqkhawf-anr ghoe-ir mae. Miqyaer-euq baoq teu navmaqtser dzaeq mae-aq nar, byaqkhawf navmaqtser dzaeq mae-awq. Miqyaer-euq baoq yaeqkhof navmaqtser dzaeq mae laf. Oqshawr daef lawr, dzaeq mae, ghaqkhav dzaeq mae, baoq-anr dzaeq mae laer lof-aer yawqjeq-anr mqpar ghoe-ir mae deuq ha. Miqyaer tiqghaq nar kaq-a laer mae. Yawqjeq maqjeq-aer ngae, พระเจ้าอยู่หัว nae aqkawq-aq bifnaeq jav nga deuq ha. Lafzar jav nga lawmi ตราที่พระเจ้าอยู่หัวมอบให้ นายอำเภอ yawqghaq yawq-anr lof-aer ghoe-ir-eu loq mae-aq nar, นายอำเภอ yawqghaq yawq-anr ghoe-ir maqloq-a. Sawq-awr sawq-awr lawr sawq-awr cawv ผู้ว่า yawqghaq yawq-anr ghoe-ir maqpar loq mae khoer-aq, พระเจ้าอยู่หัว baoq jav dzeur-euq baqda mirnae, ตรา jav dzeur-euq baqda mirnae. Mirtsawq saqlaq smq tser maeq mae lawr, Yeqsur Kali-aq yawsanr Miqyaer pawnae aqdui ha-euq nuima lafkhoer-anr jawr-eu khoer-aq jmq daetaq-eu gharduq mae laer Erpersu sanqbof khoermar jawr ni boftaq-euq. Miqyaer-aq Yeqsur Kali-aq huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer pyeuf mae laer aqdui ha hageuf-eu lof-aq, khoerghaq mae, nuijan zifdan ni zif-eu ghaq pyeuf. Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer maqhageuf-eu tsawrhaq deuq nar lawr, yawqzanr yawq-anr sharpov-ir mae nar, wir ngaq-anr cawba nya-eu Miqyaer aqdui-aq jawr jer laer, nyaefdzanr aqma-anr sharpov-ir jawr nga tiqghaq nana, tsaqpuv-anr sharpov-ir sawr-eu jawr nga tiqghaq nana, yaqciv yazaq-anr par ghoe-ir-a siq-awr laer le, ir kamyaq ghoe myaq haer laer ngeur nar lawr, ya, yaqciv yazaq-anr ghoe-ir-eu maqmaqpar lof-eu mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer mae laer hageuf-eu tsawrhaq aqyawf-aq, baoq huiqdui manrdui dui-eu ghaq pyeuf mae le. Aqyawf yawqjeq navluf-anr siqnya-eu ghaq pyeuf-awr aqyawf-aq ciqya lafkhoer yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf maqsiq nya tiqjeq maqjav. Ngar nar-eu gawr-eu ngaq nuima khoer arnavni nar, arnavni gawr-eu shaq-eu zanq arnavni ghae aqyawf siqnya jir-eu mae. Nawr mawf jawrgar ir sher, or-ir narnya-ir, mqmaq narnya-ir laer, arnavni narnya-aer khawf nar, nawqha-euq mawf-awr khoer-aq aqdui ha naeq-aer maqnar caw naeqlaf. Mawf-awr aqdui ha naeq-aer maqnar caw naeqlaf. Aqjeq baqda mirnae la, aqdui ha arnavni narlaf laer aqyawf maqsiq nya-eu baqda mirnae. Aerkhawf aqdui ha nar-eu Yeqsur Kali aqyawf siqnya mae. Yeqsur Kali aqyawf aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya mae nar, nar aqyawf aqdui ha-anr cawba naeqlaf. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer hageuf-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, khoerghaq mae zifdan ni jannya-eu Kalizaq pyeuf-eu. Dawq heudawq aqjeq baqda mirnae aer nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq khoerngae yamq-anr Yeqsur mirtsaq khoertav shiqshaq jir pile-awr daef ghaenya-anr, aqyawfmaf Yeqsur-anr, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer maq hageuf-a. Yeqsur Kali-aq aer-eu, Ngar Aqda lafkhoer jawr-awr Aqda Miqyaer ngaq nae jawr mae. Nawmaf Aqbyaqhaq aqda, nawmaf aqpoeq piq Aqbyaqhaq jawr-awr nae Miqyaer-euq zaqma laer nawmaf noeq taef-a. Ngar Aqbyaqhaq maqdaef le-eu maeqhu nae ngar jawr ma laer Yeqsur Kali par aernaeq-a siq. Teubaqda mirnae Paqliqsaer deuq aqjeq laer lar, aqghoer heu-aq beu, arkhof ngaq tser-euq mawqhaw lar gar nae aqjeq baqda mirnae Aqbyaqhaq-euq maeqhu nae jawr ma laer aer-eu jeq, uqhuir nga, khaqlo baf-ir bisaef-a dui ma. Yeqsur Kali-anr tiqjeq-aer ngaeq ler-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur uqhuir nga laer aer-eu baqda mirnae. Aerkhawf Yeqsur-aq khoer maeqhu nae daefluf jawrluf-eu, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer, yawqyamq navluf-anr jawr-eu Miqyaer, hawr nae yawqjeq navluf-anr siqnya Miqyaer, aqyawf yawqjeq navluf mrnya Miqyaer pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer nga laer aqyawfmaf maq hageuf coer-a. Tsawrhaq tiq ghaq nga laer hawmawr taef-a. Irsaqleqlav tsawrhaq de, Yeqsur oeka-awr nae daef daef-aer jawr ngae yamq-anr, Yeqsur-aq Miqyaer nga laer maq hawmawr nya aqyawf-aq, aqyawfmaf tsawrhaq nga laer taef haw taef-a. Teubaqda mirnae Yeqsur nyaef-awr lafyaq khoertav tafsaef-ir-euq teubaqda mirnae tafsaef-ir mae. Heqlaqsar tsawrhaq maqngeur nar, Lormav-euq tsawrhaq hawsher. Lormav tsawrhaq Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aqjox-aer nya-eu. Sher tsawrhaqzaq Miqyaer mar-aer tsawrhaqzaq nae nyaef-aer bi tafsaef nya-eu, aqgar Miqyaer maqpyeuf-eu. Miqyaer pyeuflar nar-aq tsawrhaqzaq nae maqbi lavsaef ni tsawrhaqzaq lavsaef saef-aer caer naeq-a. Lormav tsawrhaq nuinoeq teujeq-anr nga, Heqlaqsar tsawrhaq teujeq-anr nga. Aerkhawf, teughaq Miqyaer garkanr-eu pyeuf-a. Yeqsur Kali-aq aqyawf baoq arnavni anr nga laer bisiq ni gharduq tsawrhaqzaq nae nyaef-awr tafsaef-awr khawf ni aqyawf par ghofdaef lar nya-eu. Shir-eu jeq-anr khawf ni-aq ghaqler nya-eu baoq aqyawf zataq-euq. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer aer-eu dawq heudawq dawqtsuif sawr ma-ir naf-euq tsawrhaq pyeuf laf. Mircawq-eu gar Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur mae-awr, khaqmae nae hageuf-awr nuima nae jan nar, ngar mae laf. Nuima lafkhoer nae jan nar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur mae, nawr aqyawf tsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar dzeur mae. Jarlif marjawv ni boftaq-euq. Khoer-euq tiqdawq lafkhoer Yeqsur Kali aqyawf Miqyaer pyeuf-eu garkawv-anr tafler nae aqdui ha ya hageuf mae. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6, tiq ghaq pawr nae gui naeq-awq sher. Mircawq jir ngar dawqpae pae baqda mirnae tersar bi ghoer keuv-ar mya de. Ghanr hawq dzaqdaev nae ngar parya ngae, Jarlif ngar parya gui nar-awq jir-iq ngar tersar bi ghoer nga laer mawq dawq siq le. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6. Maqsiq ngar heulof-aer beurlav taef ni ngaeq-eu, nawmaf-anr zor lar mir-a laf meuq nar par nyoeq-ir nya siq-aq. Hawq dzaqdaev nar-eu, heugar uqma duir lar baqda mirnae-euq, aqjeq par duir caw-a jeq, myavnuiv myavkhov duir caw-a jeq, cawq-aer nar-a lawr. Uqma duir naeq-aer myavnuiv myavkhov duir caw-a laer lar. Taqbi duir caw lawq. 2, Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6. โคโลสี บทที่ 2 ข้อที่ 6. Nawmaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-eu lof-aer, aqyawf-anr ghoeghoe-aer daef ghae-awq. Yeqsur Kali-anr hageuf-eu lof-aer aqyawf-anr ghoeghoe-aer daef ghaenya-eu tsawrhaq khoer-aq, Yeqsur-aq Miqyaer mae, Kali-aq Miqyaer mae laer jan-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqyawf-anr jan, aqyawf-anr hageuf laer khoer-aq, Miqyaer mae laer hageuf-eu khoer-aq, aqyawf-anr ghoe coer-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae ni. Ghoe-eu garkawv-anr taf-aer nae, aqkar maeqhu paw tiqdawq-anr bae ngaeq keuv lar mae. Aerkhawf nymq-aq, hageuf-eu garkawv-anr tafler ma de. Hageuf-eu Aqduimaf yawqghaq navluf siqnya mae. Heupyawq-anr jawr-eu yawqghaq navluf aqbur nga laer yawqghaq navluf siqnya mae. Heupyawq-anr jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqli nga laer yawqghaq navluf hageuf mae. Hageuf-eu nar uqshaw-aer myav laf. Hageuf-eu nar tov-aer gar aer keuv nga. Nawr aqbur nga laer hageuf-eu, nawr aqli nga laer hageuf-eu. Ngar saqlaq ngar laer nawmaf hageuf naeqlaf lof-aer, nawmaf jir Kalizaq ngar laer ngar hageuf-eu teugar aer keuv nga hageuf-eu. Yeqsur Kali-anr hageuf-aer khoer-aq, ngaq-euq Miqyaer bipyeuf ma laer hageuf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Hageuf-eu aer-eu dawq dawq. ต้อนรับพระเยซู รับพระเยซู เชื่อพระเยซู laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Hageuf-eu, hageuf-eu pawnae aqdui ha Miqyaer-anr za-euq nga. Maqhageuf lawnmr-aq, mqpar zanya nae, yawjeq maqjav-aer ngae, saqlaq li dzer-anr ngamaf pu maqhageuf laer aer lof-aer ngar uvlar ya mae. Aqbur pu lafkhoer bawlo nae ardawq bae-awr yataeq-aer lar nga ngaq-anr bae. Arbawr tur tsoeq zur tsoeq-aer, khoerngae ba ngaq ha-eu tsawrmawq-eu ngae tur tsoeq zur tsoeq-aer bi jav lof-aer lawr. Nawmaf jar ghae hawmaeq jir-awr laer ler gar bae arbawr tur tsoeq zur tsoeq-aer, saqlaq pir bi lar-anr ngamaf laer lawr. Aqbawr turtsoeq tsoeq bi jav, aqyawf lov dziq lar ngae. Maqsiq ghof-aer ngae turtsoeq naeq-eu maqsiq jeq maqsiq-awr, aqjeq maqsiq. Teumirnae ngaq tsawrmawq bi mawfnya laer khoer, oe-awr nae ghofler lawnmr oe ma laer lar-aer khawf tiq mir yaq nar, tsawrmawq mawf-aer dzeur mir-a laer lawr. Maqghaqler pyeuf-ir nya laer, 77 khof khawf lar mae. Gawrjawrluf mae de. Heulof ghae-euq maqhageuf-eu nar, nuima lafkhoer maqanr le nya mae. Hageuf-aer khoer-aq nuima lafkhoer-anr keuvni bi anr ler-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Paf nuima-anr bi jawr ler-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu. Ngaq-euq Miqyaer ma laer nar, ngaq-euq nuima lafkhoer uvlanr-eu, dzoeqdzaq uvlanr-eu ghaq bipyeuf-eu Miqyaer-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae de. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 12-anr nae 13 mirshawq, aqja zmq cir tawq ni-aq bi gui-eu mae lawr. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 12-anr nae 13. ยอห์น บทที่ 1 ข้อ 11 ถึงข้อ 12, 13, 12 ถึง 13. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 12-anr nae 13. Uqshoe arcuiv-aer laejae nya. Tiqghaq gui naeq-a sher. Yawhuiq 1 yawnyir 12-anr nae 13 keuvni. Ngar ngar aerkhawf nae nga. Aerkhawf, aqyawf-anr hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq-aq, tsawrdeuq tsawrca baqdanae maqngeur-a. Shiqshaq jir-eu nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Khaqdzerzaq-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Miqyaer-euq baoq baqdanae aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu aer-eu khoer-aq, shiqshaq jir pawnae daefle-eu gar nae bipyeuf lar gar aer maqngeur-a jeq. Aqda hawr nae aqma nyiq ghaq gawfler-awr nae zaq daefle-eu lof-aer bidaefle gar aer keuv maqngeur-a laer ga. Shiqshaq jir pawnae bidaefle gar aer keuv maqngeur-a. Aerkhawf, aqgeu pawnae bidaefle gar aer nga. Saflar pawnae bidaefle gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu. ซึ่งไม่ใช่เกิดจากเลือดเนื้อหรือกาม หรือความประสงค์ของมนุษย์ tsawrhaqzaq mawf-eu baqda mirnae pyeuf-eu maqngeur. Tsawrhaqzaq arpyar jav-eu baqda mirnae pyeuf-eu maqngeur. Aerkhawf, แต่เกิดจากพระเจ้า Miqyaer lafkhoer Miqyaer nae bidaefle-eu gar aer dawqtsuif pyeuf-eu. Iqnan nawr hawr nae ngar Miqyaer zaq pyeuflar dzeur-eu khoer-aq, ngar pyeufmawf baqda mirnae pyeuf-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bipyeuf-eu baqda mirnae, aqdui-aq Miqyaer nae bipyeuf-eu gar hageuf-eu baqda mirnae pyeuflar-eu nga. Marjawv ni aer ngae tiqjawr, ngar maqmirkhanq-anr daefle nga. Maqmirkhanq-anr daefle-eu khoer, taq-iq tsawrhaq ma laer, taq-iq tsawrhaq mae laer, ngar yawqhar yawqha maqtsaq geuf nya nga. Taq-iq tsawrhaq-euq sanqpaq nae maqtsaq geuf naeqlaf nar, maqsawr geuf naeqlaf nar, ngar taq-iq tsawrhaq maqgeuf nya nga. Aqgar daefle-euq tsawrhaq nga, maqmirkhanq-anr daefle-eu tsawrhaq. Maqmirkhanq-anr daefle-awr taq-iq mirkhanq-anr jawrle-awr nae, ngar taq-iq tsawrhaq geufmawf nya de laer tsawrmyanr bofbof-aer shar naeq nga. Baqkhof maqaer nae safler ni ngeur mae laf. Tsawrmyanr bofbof-aer shar naeq-eu taf nar, sanqpaq hageuf naeq nga. Or, tsawrhaq-eu ghaq-anr taq-iq tsawrhaq bi geuf ma de laer aqkawq-aq bifnaeq laf-eu. Teubaqda mirnae ngar taq-iq tsawrhaq pyeuf nya maqpyeuf nya ngaq-anr nae maqir nga. Aqsur nae ir nga. Taq-iq mirkhanq-anr uvlanr luf-eu sanqpaq khoerghaq aqkawq-aq bif gar nae ir nga. Hageuf maqhageuf gar nae tov-aer dur-eu mae. Tov-aer dur-eu mae. Nawr hawr nae ngar daefle-eu ngae tiqjawr, aqsur ghaq-euq zaq lafkhoer daefle-a deuq ha. Yeqsur Kali aer-eu nawmaf, nawmaf aqda naef sanqpaq mae laer aer-eu mae. Naef sanqpaq aqsur ghaq la, iqbax-anr dzoeqdzaq uvlanr luf-eu, murjur jur-eu jeq-anr dzoeqdzaq uvlanr luf-eu, shir-eu jeq-anr bi keuv-ir ni dzoeqdzaq uvlanr luf-eu, naef sanqpaq, naef-eu sanqpaq-euq zaq lafkhoer aqdui ha daefle nga. Tov durni, Yeqsur Kali-anr hageuf baqda mirnae, aqdui ha Miqyaer nae aqdui ha-anr hageuf naeqlaf-eu. Aqjeq laer hageuf naeq nga, Miqyaer-euq zaq bipyeuf ma laer hageuf naeqlaf. Shir-euq mirkhanq-anr geur-eu zaq bipyeuf-eu jawr-eu khoer, mqmaq maqbyav zir mqtav mirkhanq-anr geur-eu zaq bipyeuf lar-euq. Teu yur teuvma-aer huiqjawr durma-aer mawr-eu jeq pyeuf-eu mae de. Marjawv ni ngaejawr, mamzaq bipyeuf jawr-euq taq-iq zaq bipyeuf larni heulof-aer janpar naeqlaf gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Teubaqda mir-aq aqdui ha yawdaef daef ngae, aqjox yawdaef paq nga nar nymr pov-a. Taq-iq mirkhanq jawrle-awr dzoeqdzaq-eu, dzoeqdzaq-eu mr-eu yawqjeq navluf, ngaq lor maqdaq laer ngaeqngae jawr nar nymr pyeuf nmr. Mamq dawq taef-aer bavbav-aer lawr, mamq aqghae lof-aer taev duidui-aer, miqbeuv bavbav-aer ma ha ngeur jeq ghae-euq, shar laer geudav geudav-aer daefdaef jawr-eu. Mqpar geuf nya taq-iq mirkhanq-anr tov maqdur-a. Dzoeqdzaq uvlanr maqdur baqda mirnae khoer-aq communist nga. Taq-iq mirkhanq nar, ya ประชาธิปไตย democracy paqlaqdawq nar dov kur nga. Baqdur ler-aq, tov durni Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu baqda mirnae pyeuflar nya-eu beugar mae aer-eu tsuif ma de. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 32-anr nae 33. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 32-anr nae 33. มัทธิวบทที่ 10 ข้อ 32 ถึง 33 32-anr nae 33. Maqtaeq yawhuiq 10, มัทธิวบทที่ 10 ข้อ 32 ถึง 33 คำนี้น่ากลัวมากนะครับ Tsawrhaq tiq ghaq na ngaq-anr hageuf-eu ma laer tsawrhaqzaq deuq, tsawrhaqzaq deuq maeqshi aernar, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr hageuf-euq mae laer mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi ngar aer-eu ma. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na ngaq-anr maqhageuf laer tsawrhaqzaq deuq maeqshi aernar, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr maqhageuf-a laer mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi ngar aer-eu ma. Yeqsur Kali-anr hageuf maqhageuf teu aqyaer dur ma huiq-a. Aqyaer navni huiq nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav tsawrhaq maeqshi ngar Yeqsur Kali-anr hageuf ma de laer aer-eu lof-aq, Yeqsur Kali aqyawf Aqda-euq Miqyaer-euq maeqshi le-awr nae tsawrhaq-anr Miqyaer-euq zaqbi pyeuflar ma de laer Yeqsur Kali hageuf ma laer nga. Tsawrhaq aqgeu maqkaq tsawrhaq maeqshi Yeqsur Kali maqgeuf nga. Tiqjeq maqghof-eu Yeqsur Kali-anr maqgeuf laer tsawrhaq maeqshi kamq lof-aq, Yeqsur Kali Aqda Miqyaer maeqshi jawr nae tsawrhaq-eu ghaq ngaq-euq tsawrhaq maqngeur-eu laer Aqda Miqyaer jawrgar tsaqgaq gaq jawr taef-a laer nga. Teumirnae Yeqsur Kali-anr hageuf maqhageuf-eu baoq arnavni laer nga nar, khoer baoq mqtav keuv ngawqnyaef laer nga deuq-aq, hageuf maqhageuf-eu deuq de, teunavni baoq khav mae. Yeqsur Kali-anr hageuf maqhageuf-eu teunavni baoq khav nga. Mirtsaq khoertav taef-aer maqngeur nga, baoq mq khoertav keuv ngawqnyaef keuv laer nga, Aqda Miqyaer-euq nuirmanq-anr keuvni. สะเทือนถึงสวรรค์นะครับ การที่เราต้อนรับพระเยซูหรือไม่ต้อนรับเนี่ย ต้อนรับพระเยซู สะเทือนถึงสวรรค์ ปฏิเสธพระเยซูก็สะเทือนถึงสวรรค์ Teunavni keuv mae. Teumirnae Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer mae laer hageuf deuq aqyaer dur ma huiq-a aer deuq seuq ma de. Aqgar keuvni สะเทือน nga nar, mirshawq อาจารย์สมชิต nae maeqnaeq laf-eu lof-aer, nawq-euq tsawrmyanr dawv-anr maqdawv-anr-eu garnae ir-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr bofanr maqbofanr, bofanr maqbofanr-eu garnae ir nga. Yeqsur Kali kamq naeq nga, or, heughaq ngaq-anr hageuf lar-eu tsawrmyanr Aqda Miqyaer-or, bofanr nga. Maqhageuf-a, tiqjeq-eu sanqbof lafkhoer-aq anr nga nar khoer-aq, shir-eu cavlar lafkhoer anr-eu maqsiq-awr, jar lafkhoer nar shir-eu cavlar lafkhoer anr-a laer khawf maqduq maqduq-aer nya ngaq-anr khawf ni jav mae laf laer lawr. Aerkhawf, daef-eu cavlar jav mae laer jar lafkhoer marjawv ni mawrlar-eu mae. Khoergar keuvni lekeuv nyani gharduq, teumirnae Yeqsur Kali-anr hageuf aqyaer dur ma-aer ghaq maf-awr, nuima lafkhoer mirshawq nae yagaq dzeur-eu lof-aer Yeqsur Kali-anr hageuf-awq. Aqyawf maqngeur nar aqdui ha-anr maqlawr shawr naeq laf nya. Jeqzaq-eu shiq maqlawr shawr nya. Yajif-eu shiq maqlawr shawr nya. Aqnyoq-eu shiq, mawrner-eu shiq, mawq jeqzaq tiqjeq-eu jeqzaq aqdui ha-anr maqlawr shawr nya. Aqdui ha nae mrlaeq-eu, aqdui ha nae mrcawv-eu, aqdui ha-euq iqbax maqlaq shawr nya. Aqjeq baqda mirnae nga, Yeqsur Kali tiqghaq taef mae. Aqyawf mawrdo lafkhoer-aq iqbax maqnav-eu, uqshoe mirshawq geudzeur ya lof-aer Heqbyaer sanqbof lafkhoer marbyawf maqbaw-eu shiq laer teugar aer nga. Marbyawf maqbaw-eu shiq. Aqdui-aq tiqjeq navnav caflawr cafshaer mr ngae, lawq, caflawr cafshaer-eu taq, maqseuq tsawrmyanr caflawr hawr nae cafshaer kur dawq maqngar le. Caflawr cafshaer teu nar lawr, aqjeq lar nar nawq ha cafler-eu lawrler shaerler-eu, lawqdzaeq ler-eu lawqdzaeq ler-eu lawqdzaeq ler-eu, nawq ha caf-eu mr ngae tiqjawr, aqzaf marbyawf byawf-eu geuf nya mae laq? Yaciv marbyawf byawf-eu geuf nya mae lawr. Yawpyur nar yawpyur pyurdeuq ni lawr, aqzaf zaf nav nar-awq, yaciv yawpyur pyur laer anr-eu caf yawpyur pyur laer ghae maqgeuf nya. Navtsuini ghae deuq laer maqngeur nar, lof-aer gar nga yawshawr laer kur-eu. Yeqsur Kali-aq aqyawf lafkhoer marbyawf maqbaw aernar shawrjaev ni ghae-eu mawrdo aqduimaf-euq marbyawf baw taef mae. Marbyawf baw khoer-aq geujeq nga iqbax mr-eu baqda mirnae. Iqbax mr nar marbyawf byawf lar shawr-euq mae. Maqtsaq nga zanr nae maqtsaq. Yeqsur Kali-aq zanr mrbyan nya-eu Yeqsur Kali aqyawf shiq nae aqdui ha-anr aqjeq laf lawrdawq naeqlaf-euq shiq. Heugar aer-eu deuq siqpyeuf ma de. Teu-aq Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer pyeuf mae, aqyawf mae ngaq-anr cawba nya-eu laer tiqghaq-anr hageuf nar lawr, khoerlof-aer hageuf nya-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, yawqjeq yawq-anr maqghoe ni, maqawq zirzir lan ni, Yeqsur Kali-eu tiqghaq-anr taef-aer ghoe-awr nae daefnya-eu, hageuf-awr nae daefnya-eu khoerghaq-anr aerkeuv nga. Khoer-aq marjawv ni, zif-awq janzif lafkhoer daefnya-eu tsawrhaq pyeuf. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 15. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 15, 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 15. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 15. Maqgar ngar teumawr jir ni-euq, ngar ngaeq-eu gar arcuiv ghaq duidui lar maeq lar nar laer hawmawr hawmawr zur laer ghae lar ghae lar, beular beular-euq ya narhaq dar-euq ngar le. Ngaq-anr tsawqdawq lef-eu baw mr laer noeq nae lawr. Nawmaf-euq yawnoeq lafbeur-eu gharduq nga deu. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 15, 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 15. Tiq aqgeu naeq-a sher. Yawhuiq 4, 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 15. Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer kharaer-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae. ผู้ใดยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าก็จะทรงสถิตอยู่ในผู้คนนั้น และคนนั้นอยู่ในพระเจ้า Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqmar mae laer khar hageuf-eu tsawrhaq, Miqyaer mae laer khar hageuf-eu tsawrhaq keuv maqkaq, Yeqsur aqyawf lafkhoer jawr, aqyawf khoerghaq jir ni Yeqsur-euq lafkhoer jawr mae. Aermawf deuq teughaq, Miqyaer aqdui naeq-aer gawfler-awr, aqdui khawf ni-aq, Miqyaer naeq-aer gawfler-euq tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer naeq-aer gawfler-eu laer teughaq jawrgar gar keuv nga. Ngar aqduimaf pu-anr maqgawfler-aq, aqjeq baqda mirnae nga, ngar puzaq maqngeur-eu baqda mirnae, ngar puzaq pyeuf nar pu-anr yagawfler mae-aq, pu-anr yagawfler nga. Tov dur taef mae. Miqyaer naeq-aer gawfler-eu khoer-aq, Miqyaer paw pyawqler-euq gar aer keuv tawq seuq nga. Miqyaer paw pyawqler dzeur-eu, Miqyaer paw pyawqler dzeur-eu taf nar, yawqpyawq yawq-anr ir nya mae-aq nar, dui ha. Yawqpyawq yawq-anr maqpar pyawq-aer nya. Yawqpyawq-anr maqpyawq-aer nya. Heugar bawdur baef gar ardzaeq-aer haw gaq-eu tiq ghaq navnav jawr ma lor. เชียงราย United paw pyawq nar nawr-aq, บุรีรัมย์ paw maqpar pyawq nya-eu mae. Iqnan เชียงราย United paw pyawq ghaqler-euq baqda mirnae, aer nyaef taqpov baer bae-a บุรีรัมย์ ghaqler-euq baqda mirnae บุรีรัมย์ paw pyawq ma. Teujeq ghae nar aqgeu paw pyawq-eu maqsiq lar nawr-a. Ghovshaw daef lawr, ngar เชียงราย United paw pyawq ma-aer lawr pyawq mae khoer-aq, ghaqler-eu khawf ngaer maqghaqler-eu khawf ngaer-iq, aqyawfmaf shir tiqzir เชียงราย United paw laer pyawq, arpyawq baw-eu khoer-aq, heulof gar aer keuv tawq seuq pyeuf ma. Gawfler-euq laer teugar aer-eu tawq seuq pyeuf nga, keuvler-euq laer. Miqyaer ngaq nae jawrle, ngar Miqyaer nae jawr ma. Miqyaer ngaq paw pyawq-awr, ngar khawf ni Miqyaer paw pyawq-eu, Miqyaer lafkhoer jawr-eu, Miqyaer ngaq nae ngaq lafkhoer jawr-eu teugar aer keuv ma. Nawr aqgeu pyawq-anr jawrle laer yasiq nya. Narhaq-eu dawq, navlar gawrlar-awr nae nyir paq nae bipyeuf ir-eu aqsur ghaq paw pyawq-eu tsawrhaq khoer, aqsur ghaq paw pyawq nya, Yeqsur paw pyawq-a laq, nyir paq paw pyawq nya, naef paw pyawq nya. Navlar gawrlar ngae ar-awr, aqjeq lar gawr-a laer, hocaf bawma paf, hopur bawma paef laer bi tor ir-eu. Aqjeq lar gawr, tor tor mae-aq maqngeur paq le lawr. Aqjeq laer tor ir-a khoer, aqgeu paw pyawq-a, Miqyaer paw pyawq-a laq, aqjeq paw pyawq ma. Naef paw pyawq-eu, Miqyaer paw pyawq ma nar dawq tor ghae-aq yabyov tsaev mae-aq nar, yabyov tsaev tsaev-eu gar aer-eu dawq siq pyeuf ma ni. Dawq tor ghae-eu jeq-aq, teujeq-anr ghoe ir-eu jeq-aq, nawr sharnoeq haw-awr, Kalizaq ma laer gar nae laftuv paf nae can aqgeu paw pyawq-a khoer Kalizaq zanr nya mae-aq, laftuv paf zanr. Maqjav. Laftuv paf nae can ma gar maqjawr jeq nga, taeqtsaev jir nae lar jeq nga maqngeur nar. Khoerngae ba nae taeqtsaev zeur nar yawmuiq ngar nae lawr. Uqshoe Yeqsur Kali-anr hageuf ma-aer tsawrhaq deuq laftuv paf paf jawr lawr taeqtsaev ir-awr de. Maq taeqtsaev peuq nya nar ngar taeqtsaev naeq nya hae lawr. Aqdui-aq marjawv ni yasiq nya. Aqgeu paw pyawq le laer, ngar Miqyaer paw pyawq nar teujeq-anr maqpar ghoe ir-a. Daef daef shir shir Miqyaer lafkhoer shir ma laer kamq nya-eu teu-aq, Miqyaer-aq Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer pyeuf mae laer hageuf-eu tsawrhaq deuq pyeuf mae ni. Panmaeq sanqbof yawhuiq nyiq yawnyir 13. Panmaeq sanqbof yawhuiq nyiq yawnyir 13. Aryamq tsaqlar nga nar tsaqlar nga laer de. Ngar naqliq-eu paw jav-eu mirnae maqmawr-a nya. Naqliq-anr paw paw ceuq-eu ceuq taq-eu nmr-a ngar ngar siqnya ma lawr. Saqlaq aryamq nawmaf yahaw naeq ngar nae, nawmaf maqaer nar le ma ngar, le tsaq le. Panmaeq sanqbof yawhuiq nyiq yawnyir 13, วิวรณ์บทที่ 2 ข้อ 13 tiq ghaq gui naeq sher. Ngar taq-iq dawq gui ma de, taq-iq dawq gui ngae aqkaq dawq pov pov-aer gui de. เรารู้จักที่อยู่ของเจ้า รู้ว่าที่นั่งของซาตานอยู่ที่ไหน เจ้ายึดนามของเราไว้มั่น และไม่ปฏิเสธความเชื่อในเรา แม้ในเวลาที่อันมี แม้เวลาที่อันทิพาผู้เป็นพยานที่ซื่อสัตย์ของเราต้องถูกฆ่าในท่ามกลางพวกเจ้า ในที่ซึ่งซาตานอยู่ Panmaeq yawhuiq nyiq yawnyir 13. Arsaq saqler dmq mae. Yawhuiq nyiq yawnyir 13. Arsaq saqler dmq. Aqsur aqpov mawrle laer guir-awq. Nawr aqgar jawr-eu nga, ngar siqnya ma. Naef saqdaq-euq dzoeqdzaq nuirmanq jav gar nawr jawr-eu mae. Nawr ngaq-anr sarjax yuf-eu mae. Sarjax yuf-eu ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu ghaq pyeuf-eu Aqdirpav-anr, Aqdirpav-anr nae saqdaq jawrgar saef ngae khawf, saef ngae khawf ngaq-anr jan-eu jeq-anr nawr maqbyaer jeq-aq. Heugar nar-aq, arjeq lawr, jan-eu Kalizaq armur tiq mur-anr jaceuq-eu dawq pyeuf nga. Aqyawfmaf-anr cae, Aerkhawf laer aqkaq dawq Aqdirpav laer kur tiq ghaq jawr nga lawr, Antiqpav laer kur tiq ghaq jawr nga. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jan-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-anr ghanrcae nyaef dov laf-awr nae saef daef ngaq tsawrhaq teughaq-anr, Yeqsur Kali-anr hageuf ma laer ngaeq jawr-awr, heunav ni ya jan nga deuq ha. Ngaq-anr saef lar khawf ngir ngar Miqyaer maqbyaer, hageuf ma laer-eu dawq dawq le. Ngar Miqyaer jan-eu baqda mirnae, Yeqsur-anr hageuf-eu baqda mirnae ngaq-anr saef lar khawf ngir, ngar aqshir peuq ma. Aer, deuq ngae teu tiv-anr keuvni ya hageuf mae Yeqsur Kali-anr. Iqnan miqbeu shar laer gheudavlaf-awr, Yeqsur-anr hageuf-eu maqbyaer-euq tsawrhaq jawrle laer miqbeu ciqsaef-awr, pawv laer beusaef-eu khoerghaq mawr nar, nawr Yeqsur Kali-anr janluf maqsiq-aq? Beu ciqsaef nae beuvlar ngae, Yeqsur maqbyaer pawv keusaef, byaer ma laf, maqbyaer pawv keusaef, byaer lor maqbyaer lor pawv laer keusaef, maqbyaer nar, Yeqsur byaer ma, Yeqsur maqjan-a bidzeur-ir. Aqsur aqsiq Yeqsur jan-eu, ngar jan ma siq pawv laer keusaef. Aqdui ha tov keusaef keuvlar keuvni, aqdui ha hageuf ma lor. Arnavni jan zifle aqdui ha Yeqsur Kali-anr hageuf-aer dawq teudawq yawkhav aerkhav aer-eu dawq tsuif pyeuf le nga. Yawkhav aerkhav, shir ngae keuvni jan-eu Aqtiqpaq laer kur teughaq, Kalizaq mawr-eu mawr Yeqsur Kali jaceuq naeq nga. Nawmaf aqgeu jeq-eu tsawq-anr jawr-a laer ngar siqnya ma. Saqdaq-eu tsawq-anr nawmaf jawrluf-eu mae. Saqdaq-eu tsawq-anr jawr-eu khawfni-aq, ngaq-anr hageuf khoer nawmaf zifdan ni jav-eu baqda mirnae, Aqtiqpaq laer kur-eu tiq ghaq khoerghaq nawmaf ghanrcae shir peuq-eu mae. Dovdur ni nawmaf jan zif ngar, hageuf ngar, zifdan ni hageuf ngar. Dawq nawr hawr nae ngar Yeqsur Kali-anr hageuf-aer dawq shir gar keuvni hageuf nya-eu gar aer-eu dawq tsuif pyeuf mae. Aqduimaf aqkaq-euq zanr tawq nae jawr-eu nyiq dzeur yaf-euq 30 khof ngae, 40 khof 50 khof ngae lawnmr-aq, geuflar-euq Kalizaq pyeuflar-euq Kalizaq deuq-anr yawkhav aerkhaeq nga. Khoerngae nawq nawr marjawvni jan maqjan siqlar mae nar, jan ma. Iqnan nae Yeqsur Kali-anr geuf ma lor. Ngamaf poeqpiq nae maqtaf-eu baqda mirnae lawrkhanq lafnyir taedov ma. Taedov bijawr-ir-eu jan-eu baqda mirnae aqyawfmaf jawrdov-ir nya mae. Puq-awr nae maqtaf ni, khoer baqdawr shaqdzae duq-anr, lawrkhanq khoer dawr shaqdzae mq ngar laq. Lawrkhanq lawr khoer dawr shaqdzae duq pyeuf nga. Narlar gawrlar-awq gawrlawr-ir nga lawrkhanq lafnyir paw shaqdzae-ir-eu, ha ngeur jeq. Kalizaq-anr khoergawr taedzae ni bijawr-ir-euq, khoerdeuq-aq aqdir-aq marjan-eu baqda mirnae ghae peuq nga, jawr-ir peuq nga. Aerkhawf nymr-anr nar tov khaeq jav mae-aq nar, tov-aer khaeq-eu maqjav-eu baqda mirnae laeq jan-eu aqdir-aq marjan ma laf teu laer mqpar siqduq nya-aer pyeuf-ir ngaq le nymr-aq. Jan-eu maqkaq maqjan maqkaq tiqkawv lawr jawrkeuq jawrso nya-eu baqda mirnae lawr tiqpuq lafkhoer taef-aer armar jawvni jan mae-aq laer nar-aq paq-aer ghae-a. Khoerngae nawr nar marjawvni siqlar nga. Aqdir-aq marjan peuq-eu deuq maqngeur nar, jan-eu tsawrhaq maqngeur nar maqjawr-ir peuq nga ba lawrkhanq lafnyir-anr. Khoerngae nae tser nya nga. Navnymr nga lawr. Taef-aer tov tser mr-eu jeq maqjav-aer pyeuf-eu baqda mirnae, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf ma-aq laer lawr. Teumirnae laf, paqla, miqcmq kawv lawr dawq tiqdawq jav. Aqnyir Christian gar ma, Pentecost satoe ni laer narhaq dawq lawr. Pentecost satoe gar laer, maqcaev Christian gar, Kalizaq pyeuf-eu laf nawr teu maqngeur nar Kalizaq pyeuf-eu pyeuf caw-eu ghaq pyeuf-eu laf. Marmarni pyeuf-eu ghaq pyeuf ma lor, maqngeur nar pyeuf-eu pyeuf caw-eu ghaq pyeuf le laf. Ngaq aqda pyeuf-ir-eu baqda mirnae ngar pyeuf caw, ngaq aqma pyeuf-ir-eu baqda mirnae ngar pyeuf caw, ngaq aqpoeq piq Kalizaq pyeuf-ir-eu baqda mirnae ngar jir Kalizaq pyeuf caw ghae, ngaq aqpoeq piq nae pyeuf pyeuf-eu kaq baqda mirnae ngar jir Kalizaq pyeuf caw ghae maqle laer lof-ir-eu laf. Aqdir-aq mar yawqhar yawqha nae hageuf ma laf laer aer-eu dawq tsuif pyeuf le. Yawqha-euq khaqmae-aer nae kaqmawr nuima nae jan-eu aer teu yawqhar yawqha, aqyawf aqghaq aqyawf nae hageuf gar aer-eu dawq tsuif pyeuf mae. Teu-aq, yawbae dawq, nawr jan-eu ghaq khav-eu maqkhav-eu Kalizaq ngar laf laer siq maqsiq lar-euq gar nae ir nga aernar, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer pyeuf mae laer hageuf nya-eu tsawrhaq nae ir-eu mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer pyeuf mae laer ngeur nawr-aq tiqyawf jeq yawq-anr maqpar ghoe-ir-eu mae. Shir khawfni ngeur-iq, tiqjeq dawq-anr maqpar ghoe-ir, tiqjeq boermawf-anr maqpar ghoe-ir, tiqjeq lawrjeq-anr maqpar ghoe-ir, aqgeu ghaq arnavni mrnya arnavni baw nya gar maqpar maqpar ghoe-ir mae. Miqyaer lafkhoer jawr-eu taef mae. Aerlof-eu gar aer-eu dawq tsuif pyeuf le. Tov-aer gar aer-eu dawq tsuif. Aerkhawf aqduimaf-euq yawtsuif laer keuv ngar lawr, kawrdawr-aer leuqwar kawr awq-anr bawq gar-awq. Aqduimaf mawrdo-anr narlar gawrlar nar, teumae yawduq ma-aer ghaq khav-eu maqkhav-eu, ghaq baq-eu maqbaq teugar nae siqlar mae. Aqduimaf-euq mawrdo nar-eu gar nae buq-ir law-ir mawf-eu baqda mirnae, bibuq bi law-ir nya aqsurghaq jawr nga laer, saqlaq buq jawrgar ir lavsav-ir-eu lof-aer, tov nya aqsurghaq ghae jawrgar ir bi tov-ir-eu yawawr laf laf-aer, tov ghae nar Yeqsur-aq ngaq-euq Miqyaer mae laer aer-eu tsawrhaq maqngeur. Yeqsur-aq ngaq Miqyaer mae, Kali-aq ngaq Miqyaer pyeuf mae, ngaq-anr bibuq bi law-ir nya-eu lawr, yawqyamq navluf jawr-eu Miqyaer, tiqyamq lafkhoer yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu, baoq khav duidui-eu maqmr maqshar nya-eu tiqjeq maqjav-eu Miqyaer pyeuf-eu, hawr nae yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer-eu laer maqhageuf-eu tsawrhaq baqda mirnae, Miqyaer-aq ngar nar-eu gar maqsiq nya nga. Miqyaer ngar nar-eu jeq-anr maqlavsav nya-eu Miqyaer pyeuf nga, baoq teq nga. Miqyaer ngaq naeq-aer maqjawr nga. Aqcawq-eu Miqyaer-aq aqcawq naeq-aer jawr nga, aer-awq ngaq naeq-aer maqjawr nga. Byae-eu Teubaqda mirnae Miqyaer laer-eu dawq-eu dawq-aq, dawqtsuif yawduima-aer baw ngaq-euq Miqyaer pyeuf mae de, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer pyeuf mae de laer hageuf-eu taq. Mawrdo nuima dawqtawvluf povlar parlar-awr aqyawf paw pyawq-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Teu-aq, yawbae dawq. Aqsur aqgeujeq narhaq jav nymr pov-a. Narhaq-eu dawq jav ma laq. Narhaq lar nya de-a de. Narhaq-aer nar khaqmae nae narhaq-eu lawr, naqbawr nae taef narhaq muiq-eu de. Aqkaq dawq lof-aer cuv maqduq nya laer ma-awr, narhaq-aer nar narhaq luf ma saqlar-awr aer jawr mae. Narhaq-eu dawq jav ma lor-aer nar narhaq luf ma laer mae-eu. Naqbawr nae narhaq-eu lawr. Aerkhawf nymr-aq khaqmae nae bi narhaq mawf nya. Narhaq-eu dawq jav ma laq. Maqjav nar le ma le. Awqdawq paw-anr nae le lof le ma-aer ma teumirnae. Nyiq dawq tiqdawq ler keuv ma. Jan-eu zif-eu ghaq khav-eu, jan-eu pawdzer ghaq khav-eu maqkhav-eu Kalizaq aqgeu gar haw nar siqlar taq laer ngeur nar, yawbae tiqdawq Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer pyeuf mae de laer marjawvni hageuf-eu, yawqpaw yawqmaf pyawr Miqyaer lafkhoer jawr taef ma laer hageuf-eu. Nyiq dawq tiqdawq, dzawsiq-awr dzawgeuf-eu tsawrhaq, dzawsiq-awr dzawgeuf mawf-eu tsawrhaq, dzawsiq mawf-awr dzawgeuf mawf-eu tsawrhaq, dzawsiq-awr nae dzawgeuf-eu beugar le. Dzawsiq-awr nae dzawgeuf-eu beugar. เรียนรู้กับปฏิบัติตาม แตกต่างกัน เรียนรู้ประดับไว้ที่หัว ปฏิบัติตามใส่ใจแล้วก็ทำตาม Dzawsiq-eu uqduq ir nmq taef-a. Dzawgeuf-eu nar lawr nuima nae dovlar-eu mae. Mrnya-eu mae. Aqdui-aq sanqbof dzaw ir-eu dzawsiq-eu taef-aer laq, dzawgeuf-eu taef-aer laq? Sanqbof dzaw ir-eu. Aqduimaf lavmyav yabawr ka-eu khoer dzawsiq dzaw-eu laq, maqngeur nar dzawgeuf dzaw-ir laq? Dzawsiq-awr nae dzawgeuf-eu nga deuq-aq, mqdzaw-awr taef dzawsiq-eu lawr uqduq huiq-eu taef mae. Aqkuir aqlaf kuir cae cae, lafcae cae taq-awr nae tiqjeq mawf-anr maqshar nya. Dzawsiq-awr uqduq huiq-eu lof-aer dzawgeuf-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, aqlaf jir ghaqkhav, aqkuir jir ghaqkhav mae. Mr gar keuvni le nya paq-aer. Aqjox beugar nga, aqjox beugar nga. Khavkar dzeuq gar-anr dzawsiq ir-eu tsawrhaq deuq, ar khavkar lof dzeuq nga lawr, arniq tov-aer, arniq kar laer laf jeq-aer kur-a. Arniq tov ni nga-awr, arniq tov pav nga lawr ler. Arniq arshanq, arshanq laf arkhov-a laf jeq kur-a. Khoerjeq taef yargeuf arkhov, arkhov jeq geuf-a dui-a. Arshanq kardzae laf, arur kardzae laf-euq, arshanq daef-aer geuf-awr arur kardzae-awr nae, arur jir arshanq teu teu navni yabi huiq-ar nga, arur teu teu navni ya kardzae nga. Aqjeq-euq aqjox ghae-eu arbawr ni yatur nga lawr. Smrkhof khawqlar-euq maqsaq yaqbawr yatur-a laq? Maqngeur nar, tsuif nuikhof-anr pyeuf dovlar-euq maqsaq yaqbawr yatur nga laq? Ya dzawsiq ir-eu. Nawr mrnya mae, aqnav nymr pov jawr-aq, mr ler haw mae nar nae. Aqbawr-anr ghaq nae arniq kar-eu lof-aer, arbawr maqsaq deuv-eu lof-aer ngar jir deuv yawr, ngar jir kar haw-awr lawr. Aqbawr-anr ghaq dzeuq-eu lof-aer ngar jir dzeuq-eu, khoergar dzawgeuf-eu laer kur nga. Dzawq taef dzawsiq nar lawr haw haw-aer taef nga. Mr, lawr jar nga, dzawsiq dzeur ma. Khavkar ngar siqnya mae, aqjox dzeuq laer ngar siqnya ma. Dzeuq nya ma, aqnav nymr pov-aq? Maqdzeuq nya nya. Nawr maqdzawgeuf-eu baqda mirnae maqdzeuq nya mae khoer. Dzawq taef dzawsiq ir-euq baqda mirnae ngeur mya laq? Dzawsiq-awr nae dzawgeuf-eu beugar aqduimaf aqkaq dawq nae jav-euq mae. เรียนรู้กับปฏิบัติเนี่ยคนละอย่างกัน lawr. Teubaqda mirnae aqdui-aq mr gar keuvni ya dzawgeuf-eu tsawrhaq ya pyeuf mae. Dzawq-aer dzawsiq nya-awr, dzawq-aer ya dzawgeuf-eu laer teubaqda mirnae ma. เรียนรู้กับเรียนรู้คนละอย่างกันเนาะ ภาษาไทยเนาะ เรียนรู้กับเรียนรู้คนละอย่างกัน dawq beugar le, aqkaq dawq beugar lof-aer. Aqnav-aq ต่างกัน รอเรือกับรอลิง เรียนรู้ เราทุกคนทำได้ แต่เรียนที่จะรู้เนี่ย หลายคนยาก Luf tae aqjox-aer tae-a. Aeqkia lof ya ngawq-anr de, aeqkia ngawq-anr maeqhu nawr kar lof ya nawq-a de, khoerlaf lawr dzawsiq-eu nga. Nar nymr pov nawr dzawgeuf-eu nar, aqjox-aer jar nar nymr pov nawr jawr nya nga. Dzawgeuf-eu ghaq pyeuf mae khoer. Teubaqda mirnae, Yeqsur Miqyaer-euq dawq dzawsiq-awr, Miqyaer-euq dawq kharjav lof-aer aqdui ha ya dzawgeuf-eu mae. Dzawsiq-awr dzawgeuf nya-eu aqgeu-aq maqkaq, nuijan ghaq khav-eu tsawrhaq pyeuf mae nar. บุคคลผู้นั้นคือผู้ที่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง คือคนที่เรียนรู้แล้วก็เรียนที่จะรู้ด้วย ไม่ใช่แค่เรียนรู้เฉยๆ เรียนรู้ด้วย Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7. Uqshoe bav gui-eu lof-aer mae. Tiqghaq gui nae-aq sher. Yawhuiq 2 yawnyir 7. Nawmaf-anr maeqnaeq keuvnaeq taq-euq lof-aer, aqyawf lafkhoer zifkar, cirkar, aqyawf lafkhoer cirkar, aqyawf lafkhoer cirkar, binaq binaq-awr nawmaf yawdaef daef-eu jeq, aqyawf khoertav gawqdav lef-awr, bawrdav lef-awr, jan-eu jeq lafkhoer ghaq khav dzaeq lar-awr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq tiqbyan mr-awq. Heugar nar mrdov shardov laf-eu jeq-anr ngaeq-eu dawq tsuif pyeuf mae. Dzaw-aer dzaw siq-awr dzaw-aer dzawgeuf-eu dawq-anr mawrlar mae. Heugar lafkhoer taq-aer dawq nar, จงหยั่งราก และก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์ และมั่นคงในความเชื่อ ตามที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาแล้วนั้น และจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ Nawmaf kharya dzaw siq-eu lof-aer, nawmaf mr ngae shar ngae tiqjawr-awr duqcir kanaf-ir-eu lof-aer kanaf ir-awq jeq. Heugar duqkhanq maqkhanq ni tsov-eu nymrma myav nymr jav le. Duqkhanq maqkhanq ni, hawzeu kaq-ir-eu, kaq-anr-aer paq-aer ghae-eu, maqkaq-anr-ir ni tsov taq myav nymr jav le gar, tiqnymr maqjav. Maqkaq-anr ni tsov taq nymrma myav nymr jav-eu nar, mirluvluv lar, jaqlaer baw lar, lawr, ircuf yoerle aqjeq bi-aer aqnyir pov-aq, taq laer coqdzaeq-aer mae. Mirluvluv lar nui dzaeq. Nawr arcuiv kananq taq-euq nymr maqgeu nymr maqkaq, lawr hawzeu kananq taq-euq nymr maqgeu nymr maqkaq zifdan ni jav mae. Ngawq nyaelar ngae tiqjawr, jaqlaer baw baw nyaelar ngae maqaer, mirluvluv-anr nyaelar ngae tiqjawr maqaer, yawkhav maqcoq-ir nya. Duqcir kanaf-aer taq-euq taq mirnae, arbawr khawf ni ngeur mae. Lawr arbawr khawf ni-aq, duqcir cir tanqtanq-aer taq-euq arbawr khoer-aq, nawqha bawtawv luf gif nae kalar navmaqtser zifdzaeq mae. Yawqghaq yawqtawv luf gif nae kalar-eu jaqlaer baw-ar nar coq-ir yawf-eu mae-aq, coq-ir yawf-a. Aerkhawf duqcir cir naf cir tanqtanq khoer, rarkaer-eu khoer hmq kanaf-ir-eu lof-aq, arbawr bawrlawr-eu maqawf-a. Dawrdov mae. Dzaw siq-awr dzawgeuf-eu tsawrhaq laer nar, dzawgeuf-eu khoer-aq, aqdui ha mrdov laf nyani aqdui ha ya dzaw siq-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Duqyawr ni dzaw siq-awr duqyawr ni mrdov laf nya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Kharkar geuf-eu gar dzaw siq-awr kharkar geuf nya lar-euq lof-aer dur-eu mae. Aqduimaf kalizaq deuq jir ni heugar aqgeu jeq yabi siqlar nga laer ngeur nar, lawr aqkar-eu dawq heugar aertaq-euq mae. Nawmaf yawdaef daef-eu jeq aqyawf lafkhoer gawq davlef-awr jan-eu lafkhoer ghaq khav dzaeqlar-awr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq tiqbyan ni yabi dovlar-eu mae. Aer teu, dzaw siq-eu taef maqngeur, dzawgeuf-eu, dzawgeuf-eu khoer aqgeu jeq la, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu uqshoe aer keuv mae-awr, Miqyaer-aq pyar uqdzan aqdui ha-anr baebae khoer-aq pyar uqdzan jeq la laer, Miqyaer-euq yawshaef-anr damq nyani gharduq, เพื่อถวายพระเกียรติพระสิริแด่พระเจ้าได้ การถวายพระสิริหรือพระเกียรติแด่พระเจ้า นี่คือการสรรเสริญต่อพระเจ้า นี่คือการนมัสการ นี่คือการสรรเสริญต่อพระเจ้า Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nae yawqjawr navluf Miqyaer-anr jaceuq nya-eu, yawqjawr navluf aqcawq haw ngae khawf ni-aq Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq bi dovlar-eu, Miqyaer khanqsaer damq nya-eu daefzir yabif-eu mae. Teugar aer keuv nga, dzaw siq-eu taef-aer maqngeur, dzaw-aer dzawgeuf nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu. Maqdzawgeuf nya-eu zaq-anr bae aqjeq laer daefle aqdui ha, maqmawr mawr ma naqbaq tur-eu laer-aq, naqbawr tur-a laf jeq kur-a, naqbawr jeq nga. Maqgaq ler-eu maqngeur, aqdui ha zaq khoer aqdui ha ngaeqnaeq-eu aqdui ha maeq-eu yawmaf yawqjawr nar-eu gaq-aer mae. Aerkhawf mrcaw mae-a nar, maqmrcaw, maqmrcaw deuq-aer jeq laer kur aqdui ha nar, naqbawr yawtur naqbaq yawtur. Aqlawr dur taef mae. Miqyaer nae naqbaq tur-eu kalizaq laer bimyanr mawf nya aqdui ha. Naqbawr maqdanr jeq nga, naqbawr baw-aer jeq nga-iq. Naqbawr pyeuf-ir laf, naqbawr pyeuf-ir laf aqdui ha. Naqdanr pyeuf-ir laf. Naqbawr danr hawr nae naqbawr baw-ir-euq lawr. Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq dawq dzaw siq-awr, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq dawq kharjav lof-aer aqdui ha dzawgeuf nya-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Maqjawq ni-aer ngaejawr dzawgeuf nya-eu tsawrhaq geugar mawrlar nga laer ngeur nar, dzeurlar ngae guiqlanq maqshar nya-eu khawf ni-aq guiqlanq shar nya lar. Dzeurlar ngae jarlif maqgui nya-eu khawf ni-aq jarlif gui nya lar-eu laejae lar. Dzeurlar ngae tserbymr tiqbymr maqdamq nya-eu tsawrhaq tserbymr tiqbymr damq nyani laejae lar. Dzeurlar ngae jarlif dzawgar maqgawf ler-euq tsawrhaq jarlif dzawgar gawf ler nya-eu tsawrhaq laejae lar. Dzeurlar ngae gar davlar saqlaq-anr maqcawba nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf ni-aq, saqlaq-anr cawba lar nya-eu davlar davlar sheuqghae nya-eu tsawrhaq pyeuf nya lar. Dawqcar maqcar nya-eu khawf ni-aq, car nya larni car nya lar gar keuvni laejae lar-eu tsawrhaq pyeuf-eu khoerlof-aq gar-aer tsawrhaq le, dzaw siq-eu taef-aer maqngeur, dzaw-aer dzawgeuf nya-eu tsawrhaq. Aqcawq maeqhu davlar dovlar nae Miqyaer garkawv maqja nya-eu tsawrhaq Miqyaer garkawv ja nya lar-eu. Yawqkhanq yawqmir yawq-anr kalizaq mur yawq mur yawq-anr yawqpu yawq naeq-aer cawq maqcawq taf-aer daef-eu tsawrhaq tiqnan geur-ar ngae cawq cawq taf-aer nya. Aqcawq shiqdzaq ya nar dawqcar damq nya. Aqcawq yawmr bar ya nar khawf ni aqdui ha ir-awr nae laqkhaq caw caer nya. Tsawrshir yawbui aqdui ha ir-awr nae cawba-aer nya. Heulof-aer gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma, dzawgeuf nya-eu tsawrhaq pyeuf. Dzawgeuf-eu laer teu dawqtsuif yawduir ma-aer huiq mae. Dzawr dzawr siq-aq khoer-aq yawqghaq nav dzawr siq nya mae. Nuima keuv nar, aerkhawf dzawr dzawgeuf-eu laer teu dawq-aq, nawr nuima keuv-eu tiv-eu taef-aer maqnga, damq shiq-eu gar ya keuvle-a. ต้องมาถึงระดับเสียสละ ถ้าใครที่มาถึงในขั้นของการปฏิบัติได้ ต้องมาถึงระดับของการเสียสละเพื่อพระเจ้า Miqyaer-euq gharduq damq shiq nya-eu tsawrhaq khoer tiv-anr jalar keuv-eu mae. Teu-aq marjawv ni mawrlar-eu Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 20 bof-eu, yawnyir 20. Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 20. Erpersu sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 20. Yufkhav yur-eu keuv nar bav ghawr laer ghae-a le, zur laer ghae-a beular taef-a lawr. Tuvkaev tiq ma-awr yawma huiq lawr-awr nga. Nawr paeq-a nae cu taq-eu jeq nga-iq. Erpersu sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 20 ngar taq-iq dawq gui ngae, aqkaq dawq tiqpov pov nae gui naeq-a de. เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 20 ท่านได้ถูกประดิษฐานขึ้นบนรากแห่งพวกอัครทูตและพวกผู้เผยพระวจนะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามุมเอก Erpersu yawhuiq 2, yawnyir 20, aqkaq dawq tiq ghaq gui naeq laf. Nawmaf khawf, ghaqkhaer deuq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae gawrdanq baetaq-euq gar gawqtsaq davlef-eu nymr pyeuf-awr, Yeqsur Kali-aq, lafcoer lozif, lozif pyeuf-eu mae. Lafcoer paw ka-ir-eu khaqlo lozif hawr gharduq mae jeq. Aermawf nar beu hawzeur yawzif bizif larni gharduq-aer ngaq nae, Jarlif heudeuq lafkhoer nar, nawmaf-aq, jeq nawmaf gawqdav laf-euq gawrdanq khoer-aq, ghaqkhaer deuq-euq maeqdawq hawr nae Miqyaer gar mr zaq, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq deuq-euq maeqdawq-anr gawr zif dav-eu mae. Aermawf dawqtsuif nar, Jarlif pardmq-anr yagawr dav-eu mae laer nga. Aqdui-aq maqdzawgeuf ngae tiqjawr, dzawsiq-awr dzawgeuf ngae tiqjawr, aqgar yadzawgeuf nga nar, Jarlif heugar yadzawsiq-awr yadzawgeuf-eu mae. Saqlaq lof khoerghaq nae ngaeq-eu gar dzawsiq-awr dzawgeuf-eu laer aer-eu dawqpaeq taq-awr nae gui-eu maqngeur. Saqlaq lof khoerghaq maeq-eu jirni heugar tsaq maqtsaq nga laer povtser-awr dzawsiq-awr yadzawgeuf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Khoerngae-euq saqlaq hawr nae nymq-mr saqlaq beugar nga laer aqcawq smq cir nae ngaeqngaeq jawr-eu ma. Khoerngae bav-euq saqlaq nar, aqkaq-euq sanqbof geu nya-awr, dawqcar pardmq car nya, Jarlif geu nya, hawr nae tsawrshir tsawrnar tsawrdaef oe mrbar-eu zanr teu lavluiv nya-eu lof-aq, saqlaq geuf geuf-aer jawr nya-eu nga. Ngar mae laf, saqlaq geuf geuf jawr nya-eu nga. Narhaq zir-eu saqlaq deuq nar, khoertiv-anr taef-aer maqpar ngeur-eu nga jeq baqda mirnae nga nar, khoertiv khoer-aq, naef-eu zaq lafkhoer-anr, iqbax-euq lafkhoer-anr nae Miqyaer-euq zaq bipyeuf larni lavbuq lavlaw nya-eu zanr pyeuf naeq nga. Narhaq nymr lafkhoer nar, Miqyaer-euq gar yawshuif shuif-aer Miqyaer khanqsaer dovlarni mrnya-eu zir-anr yakeuv lar-euq baqda mirnae, Jarlif yawqha-aer yadzawr-eu aryamq pyeuf-eu mae le. Jarlif yawqha-aer yadzawr-eu aryamq pyeuf-a. Saqlaq deuq yawqjawr navluf dzaw mae. Saqlaq-awr, nawr Jarlif maqmyanr khaq tiqpov dzaw-aer maqngeur laf saqlaq-awq. Irkaq irkaq dzaw-eu mae, yawfmaf armaf deuq kur nae Jarlif bi dzaw ngae jawr. Khoertav maqngeur, nymr-aq, aqduimaf siqnya nga, YouTube maqsiqnya myav jawr le gar. YouTube maqsiqnya myav jawr le. Aqpiq tsawrmawq aqbawr tsawrmawq deuq laf, YouTube laer kur nga lawr. Yufkhav taq deuq-anr YouTube laer keuv maqngeur de. YouTube laer kur tiq mq jav laf lawr. Yufkhav taq gar YouTube ghae maqngeur lawr. Coq yuf taq gar YouTube ghae gar keuv maqnga lawr. Ngar jir ni guiqlanq dawqmaeq-anr taq-euq YouTube-aer dawqdav taq-euq ma. Nawmaf urler nae hawler nya taef-a de. Ngaq mawr haw jawr ma gar YouTube haw nae myav jawr le. Paqlaq sanqbof laer bof nae YouTube-aer pov-ir nar, ngaq nae dawqdav taq-euq guiqlanq dawqmaeq-eu yamawr taef-a. Siqkhof yaeqkhof khawvlar maqnga. Miqyaer garkawv maeq-anr taq-eu gar aqkaq zaqgawr lafkhoer dawqdav taq-eu, tserbymr tiqbymr garkawv dawqdav maqaer, saqlaq naeq-aer cawba-eu saqlaq-anr cu-eu garkawv-anr tafler nae maqaer, navbuq-ir-eu garkawv-anr tafler nae, jawrnan nan-eu garkawv-anr tafler nae, Miqyaer-euq Yeqsur Kali-euq baoq-euq garkawv-anr tafler nae, jawrnan-euq garkawv-anr tafler nae, ghawqmya jeq ghawqmya kawv-euq maeq-anr taq jav ma gawr. Narhaq ler-awq, narhaq ler-awq. Nymr aqkaq zaqdeuq, aqkaq zaqdeuq ngaq naeq-aer saqmaqcir geuflar-euq lawr. YouTube-euq saqmaqcir ngaq naeq-aer cawqcawq ma laer cawqlar-euq 2900 ghaq jawr nga. Aermawf dawqtsuif-aq, ngar YouTube guiqlanq dawqmaeq-anr nae tiqpov dawqdav ngae jawr, 2900 ghaq lafkhoer tiqpov taef-aer pawv laer anr le mae. แจ้งเตือน laer แจ้งเตือน yawshuif shuif-anr lar mae de laer แจ้งเตือน naeq-aer 2900. Nar, cawq maqcawq taqni maqmyanr tiqkhaeq laer le ur-eu khoerdeuq 6000 ghaq dzaeq ni par jawr nga nar, ที่ไม่เป็นเพื่อนในทาง ไม่เป็นเพื่อนทาง subscribe มาดู มาดู 6000 ghaq dzaeq ni jawr nga. Aermawf dawqtsuif nar, tiqpov urler ngae jawr, tiqmuir ghaq dawqpae guiqlanq dawqmaeq-eu dawq ya narhaq-euq ni, loghae jawrganq mae. Teughaq guiqlanq pyeufni Miqyaer nae pandanr naeqlaf. Yadzawr siq mae-aq, yadzawr siq mae. Aqgeujeq garkawv-anr nae Miqyaer-euq dawq yadzawr siq nga laer yadzawr siq-eu, dzawr siq-eu khoer-aq, saqlaq khar maeq-eu aqgeu ghaq maqkaq, aqgeujeq nae dardzaq yadzaq-awq nga deuq ha. Gawrdawq heu lafkhoer taef mae. Iqnan ngar ngaeqlar khawf ni-aq, Jarlif-euq hmq nae maqtsaq lof-aer maqhageuf-eu gha. Marjawv ni aer ma. Iqnan ngar ngaeqlar-euq Jarlif-anr maqtsaq nga, nawq nae maeqjeq maeqkawv Jarlif-anr maqtsaq nga pyaelar-awq. Ngar jir dzawr siq ma. Ngar jir dzawgeuf ma nawq-anr mae. Aerlawr dur taef mae, yawqghaq navluf Jarlif-anr nae dawqpae yataq-euq taef mae. Teumirnae Erpersu sanqbof khoer yawhuiq 2 yawnyir 20 lafkhoer, aqduimaf gawrdawq aqduimaf yadzawr siq-eu jeq hawr nae aqduimaf yadzawgeuf-eu khoer-aq, aqgeu gar dawqpae taq-awr nae yadzawr siq-awr yadzawgeuf nga laer nar, ghaqkhaer deuq hawr nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq, ghaqkhaer deuq nar Jarlif yawshuif dmq, Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq nar Jarlif yawoer dmq-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Heugar nae aqduimaf gawrdanq gawrdav taef mae. Heu nyiq dmq luf ghaq smr-anr bae toeqcae geuf nga nar, Yeqsur Kali pyeuf-eu lozif, lafjeq kur-a laer lafcoer lozif pyeuf-eu, lafcoer coer ma-anr kale khawf zeu ma khoer mq lof-aer zifdan ni ghae Yeqsur Kali-anr dawqpaeq taq-awr nae jav-eu taef mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar, Jarlif yawoer dmq maqaer Yeqsur Kali-anr dawqpaeq taq. Jarlif yawshuif dmq maqaer, ghaqkhaer deuq maqaer, Yeqsur Kali-anr dawqpaeq taq. Teubaqda mirnae ngamaf saqlaq yawqghaq navluf jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Yeqsur Kali mae ghanrcae cae shaqpyeuf-awr dawqpaeq taq-awr nae ngaq ha maeqlar tsovlar-eu. Aqsur-aer yadzawr geuf nga nar aqdui-aq, Yeqsur Kali-anr dzawr geuf-awr, Yeqsur Kali aqyawf dzawr maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui ni yadzawr geuf-eu tsawrhaq pyeuf mae, yadzawr geuf-eu tsawrhaq pyeuf mae laer dawqtsuif ma. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 10. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 10, 1 เปโตร บทที่ 5 ข้อที่ 10. 1 เปโตร บทที่ 5 ข้อที่ 10 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 10 ngar taq-iq dawq gui ngae, aqkaq-eu dawq tiqpov pov nae gui naeq-aq de. และเมื่อท่านทั้งหลายได้ทนทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้ว พระเจ้าผู้ทรงพระคุณล้ำเลิศ ผู้ได้ทรงเรียกให้ท่านทั้งหลายเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ในพระคริสต์ พระองค์เองก็จะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงและมีกำลังขึ้น 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 10 aqkaq dawq tiq ghaq gui naeq lawq. Aerkhawf, nawmaf tiqkhaeq tiqyamq khoerlof-aer yadaq ghaq ngaejawr, Kali lafkhoer aqyawf-euq mqmaq maqbyav zarzir yif-euq yawshaef khanqsaer biya-eu gharduq, nawmaf-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-anr gaqdui dui-eu Miqyaer, Miqyaer-aq, nawmaf-anr bibyan lar taef-a. Aqyawf nawmaf-anr bi yif lar, bi khav lar-eu taf, Kali-anr jan-eu dawqpaeq zifdan ni bipyeuf lar taef-a. Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeqlaf mae laer mawq-eu jeq nga. Miqyaer lafkhoer zifdan ni dzawsiq nya-awr dzawgeuf nya le gharduq, Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeqlaf taef-a laer marjawv ni gar boftaq nga de. พระองค์เองก็จะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงและมีกำลังขึ้น Miqyaer aqdui ha Miqyaer lafkhoer zif ni gharduq, dzawsiq nya-awr dzawgeuf nya ni mrnya sharnya laer zifdan ni jawr nya lar ni gharduq, Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeqlaf mae laer ngeur-a. Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeqlaf mae. Teumirnae Yeqsur Kali-anr hageuf-eu Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer aqdui ha nae bijawr le-eu khoer, uqmir shawq saqlaq smq tser nae maeq lof-aer aqdui ha-anr bi cawba-eu gharduq, bi cawba-eu Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeqlaf mae. Miqyaer dawq bi dzawr ler ni gharduq khawf nae Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeqlaf. Jawrnan keuvlar-eu jacur daeq nar siqlar mae nymrpov-aq, Yawsanr Miqyaer aqdui ha nuima lafkhoer-anr ngar mae. Nuima lafkhoer-anr dawq ngaeqnaeq laf. Jacur tanr tanr aqjox tersar jeq laer ma. Jacur tanr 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 khar khov ngae yawqpov navluf, uqduq zmqnymr le yamq saq-aer bae de, uqduq zmqnymr ya le-a de laer Miqyaer Yawsanr Miqyaer aqdui ha-anr aer noeq naeqlaf mae khoer jacur tersar paw nae, iqnan aqjawr nan de laer lawr, Yawsanr Miqyaer aqdui ha mae ghaq bifnaeq laf mae. Nawmaf tov ghae mya laq? Ghae mya lor. Aq, iqnan jawr nan-aq tiqjeq gar mawf ni sarlae ni jawr mawf mir-a laer ngae jawr, nawr yawzeu sar-aer maqjawr nya. Miqyaer-anr yawzeu ya taq baw ler-a. Miqyaer-euq gar yamr ler-a, uqduq zmqnymr le-awr Miqyaer-anr ya jaceuq ler-a. Aqdui-euq nuima lafkhoer-anr maeqnaeq laf mae. Dzawsiq ma lar nymrpov-aq, dzawsiq dzawgeuf ma lar nymrpov-aq, dzawgeuf-eu tsawrhaq deuq lar mae nar, dzawr-aer daef dzawsiq tsawrhaq deuq-aq tersar mr-awr nae lawr, aqkuiq tsaev-eu tersar lor dur mir-a laer lawr, jacur diq-eu khawf nae aq tov jawr-eu mae nar daef. Aqyawf tiqkawv lof-aer daef jawr. Teubaqda mirnae, ghaq khav-eu nuijan ghaq khav-eu Kalizaq aqgeu-aq maqkaq, aqgeu gar nae haw nar siqlar da. Ghaq khav-eu maqkhav khoer aqgar nae haw nar siqlar ta laer ngeur nar, nawr Miqyaer-euq dawq dzawsiq-awr Miqyaer-euq dawq dzawgeuf-eu nya-eu maqnya-eu khoergar nae siqlar-eu mae. Dzawsiq-eu taef-aer taq pyeuf-eu, dzawgeuf nya-eu tsawrhaq ni pyeuf-awq. Maqdzawsiq-awr maqdzawgeuf-eu tsawrhaq deuq-anr mqpar-aer pyeuf ma. Khoerdeuq nar, aqdui ha aqda aqma zaqdeuq maqdzawsiq maqdzawgeuf nya nar, naqpaf yawtur naqbawr naqbawq nga laer lof-aer Miqyaer jir aqdui ha-anr tov daeqdaeq jawr-eu dur. Lawr, Miqyaer tersar gaq nar lawr tov daeqdaeq jawr-eu dur. Miqyaer nae laqkhaq bi shaer-eu tsawrhaq pyeuf-eu, maqngeur nar Miqyaer nuima bi cawv-eu tsawrhaq pyeuf-eu, aqgeu-aq bipyeuf mawf nya. Nawr yawqha nuima yawqha nar aer sher, aqda aqma laqkhaq caer-eu ghaq pyeuf-eu hawr nae aqda aqma nuima bi cawv-eu ghaq pyeuf-eu, nawr aqsur ghaq pyeuf mawf nya. Zaq yawqghaq navluf aqduimaf zaq pyeuf haw mae, yawqghaq navluf aqda aqma nuikhanr shir ni aqdui ha mr mawf mae. Tov durni Miqyaer nuima tsaq-eu Miqyaer nuikhanr shir ni aqdui ha nuima lafkhoer yabi mr mawf-a. Mr mawf-eu nuima teu yabi anr-a. Dzawsiq-eu nuima jav-awr dzawgeuf-eu nuima yajav-eu mae. Heu-aq yawbae yamq jir-eu nga, nyiq laf geuf khawf-ar nga. Te heugar nae ghaq nae tiqkhaeq naq-awr aqkar nuq ghanqlar taef-a lawr. Aqkar nuq ghanqlar tiqpov par dzawq lar ma de. Ghaq naq naq-awr nae lawr, ircuf dawr nya gaqnyir nya taef-a lawr. Nar dov tiqpov par ya ghoflar siq de. Irbyov ghae nae irbyov ghae maqngeur lawr, irbyov ghae nae ma. Gharnavnav yar taef-a, arsaq saq ma. Aqkaq sukov, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.